Akho kivi kipu poi keni ye. Akchixena stage kivi likha kumo. Alkha kivi likha kumo. Apu milimi ghikiko jukivi kha kumo. Akoto apu mkole. Ina panang jenkyo. Panang nani jan namtha. Ajukivine kishne sinkya. Eni gakela kim selfie best one tonale kugo na ko ki table rin namtha ke. Akumkole jine selfie rin kene. Pose kane. One, two. Wow. Nile, iji ni na kive pi kumsa seni ko na le shi tu jenge. Igele akom ko ko la selfie kela jipavi ke tene ye. Lama ko ko la de ki pa ta ki le. Eni saula ko shi. Pa yi ve shi pu yi kim la va ke kishta pa ma zi shi man namtha ke. Jupsa ne shopping ne. Aloisa. Aloisa, nigo school Olympic lo nishile. Hey. Waizo? Iko na ko kiki popo isha nengkia. Team kiu do kiu nengkia. Decoration kiu kiu do nengkia. Foundation kiu kiu do nengkia ba kiu. Akchikhi. Ni ki ona wala ko shangine. Ike tana na amlo ko tikele. Na amlo ki tiga nche. Akchikhi ke po. Ina photo tsitsa tsale shokho ba ngi no ole ke tsibunga jilane. Aloisa ni lo shi ta ke mom la vekele, photo lo ke me ga ki shi ke ta tsubulani. Ke me iksa ti bogolo le na ko to shi ke psu, alo ta na ko to shi ni na ke mo iksa. Sa chi ke alo ta ga ko to ke. Ke mo na ka mo na mo ke na ke ma alo ta ya sa da tsu chwa na na shi. Ye ke na kum su le. Ako ki te po, apu mi mi ji ko dai te po. Ko na a ka ti le chi ling ya wei. To ni no tsu ke na la ki le chi ki le. Ye, kushi dele chingela le no kono tsibungela khelanke. Tile isam ta tsibungane. Ah, ke ka chene isane. Iksa chamo. Il chana iksa. Oi, zo iksa ne iksa ni tane shile. Kanna ke tsegena. Ina kumsuya pa le ko su Olympic le ko ke. Alo tsai ne ko shkele abu ju ko to pa ne ko ke no wei. Pala mo photo le kik mo, abu mi photo le kik mo. Che che che, tsibungela ta. Ike yena kya chis mo bo khode le chima zage. Dalile ti bambi sa ki bebe. Lo ti mi je ga ki mo. Kuna kane bana ma sa na ko to mo bo a ko pla ji pa sa nyo na ga nyem da. O shi lo ti mi je ko ga ki mo. Je na ka po sa nyo na ga bambi sa ki bebe. Ba na ma ki lu sha nyem da. Sa no ta ki ga chi pi ke ba ki pi sa ke ka ke. Ti ka sa ki shi lo ne. Chene sa. Sa ko ta ki la mo ko ko sa ko no chi ke oi. Eish, ni ko basa, ku shi ko he. Ni ku shi ya ku no mo me me kya. So ta ba shi ke ni te sha ko mo te sha wa na. Ni ko, ku e sa ni ta na pa ki ko ko. Ya ku ko ha be su shi ke ye. Ye no ni pa na ka ye ke me ke wo. Ku shi ku ku ba. Ya ba sa ko ko ha ni ko ya ku ke ko ke ye. Hi to ma ki ni ba ke ma. No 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 na. Au la sa ba su ke. Eki ma apu no ghi kuna khula, adel na lo tsa shiki kulum tsi kuna isho ki kuke ki kya. Ye no khula tsa kul kum tsi shipi, no pin ki tu ma ki shi. No na ki bala apla ki shi tsa adel ni kutsi kasi ki kabu, a khula da khula agin na agin ki, adel na ku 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 nge nam tabu, a skada tu ki ki shi na adel ni tu bala ki ki shi to ku shi ki ku nge na ki pi. Ishi auto ne ishi bera kya la na no bu ta kya ma ki shi no ta ku shi ke. So dagila toni te hi shu ko na ke to. Ya ba to ko. Na ke to kan kan da ba. Ya no bu khe ke ya. No bu be o sa ba ba bu. Ku shi ya ni wo. Ku sa na sa ne. Ya ba ta ni la. Ya bu na he ku khala ya ta ku su so. Ku na lo tu sa ma be shi sa sa ki ga shi ga. Ithekimba yela, chi sama mu pesi sa sima shi. Kya ba ya bo, o kwa ni ki ki ba ni ba ya bo. He ni be, o khala wai, a chi chi ko. Chau ke wai, no ku tol ke la kum su so, o ko ku khan ke la kum su so. O sama ba mi wai, ku shi jan ke wai. Ku sha, a chi chi na chau ke, a chi chi to ku shi ko. A ba za za shi, ya ba za to ko shi ko. No ku khan ke, no ta ku su ko. Ke ta, kya ga jin ke la. Ya apuna do kina, timina piu ta chumna, o khala ko to khai kina, ya apuna do ya do, shi ko kina. Akibu bisi kushi tsingele. Apno sage to ya damna sage to kina, hai bana. Ashe beka ka ma hai ba. Oshie, nipu ye aku sholo lo ka delo ka kuphe ke. To tiwang da ke le sispe nipu pe venture. Alo kiki mi kiche pe komno, pe komno. Nipu. Oh, Isa. Azana we alakjo shi nana blood shi ke doi no sana tsispe pa tsenge. Ipe ne yo mo ke nipu. Ei, Isa, ita mai shata, o shi no da na, je bro shi no da ni ke manye we. Ka ko ni ya do lo ita ma do ke ke shama no le Isa. Allah, Allah, nipu azana shi so sana tuno ko. Nipule, aza ikile muno no kaku pi hakela, o pela au chofem lai tape chemo, o kile muno lape monenge no ye, kutau na amlo tsikena, amlo kcho, uno kaku lo isuke kaku filane, no ye vena nipu. Ye Jesus, chikana tulana. Ngun kumotono, ipu nipu, na amlo kcho, uno akirasha na lulo nkona kaku pi nyemo. Yumna ye, Jesus, nipule, kaku pi ya musa na kantono. Tigo na lele cho, nana ite kaku phe ke pya mo, ike mo no dokto, akamla kata shivelo, kyu kyu shivelo. Kyu kyu ma pya lu na tu, usha nam lai thadiva. Timele, ena pukapta kilo to kula chadiva, ke mo no pukapta kyo la, ampya lu ki kimya ka pon sima sakile. Kuna ite kya? Ite no no kaku phe ke lo, jiven ke lo to de ju vikele. Ke mo no pukapta na, puktulo no no kyu kyu shingela ampya lu na to shlo ni pune. Ena izat American ye, mega doctor ki dakhlat menye, alusana. Aluni sancho shana jindonat me, ena alusa, alusma bat me de, ke kuto kushingega. Pero na kukum sikimena chonipo, azana lo kutu lo pya chiniwai. Nana kaku pya kela shagna ki ki shagla shagna mo. Ukujia la ka tito mo la ne na ngene. Ina khan mo olova. Ukujia ta ga man piu lo pak cho, o ne ko ujin ki mo ki. Aksama pa ujla shipu nani, aksama pa nano kunani, apaza jlo shipu nani, tupu li la nani, ashla nani, ahung nani. Ike mo nai puko ko tsa te khal masa. Kuna ite kya? Nana ite shi kaku pya kela le. Oksama pa me ola ko shinani. Iko mene, ike mene, enjoy shimene bimene. Kem te bana mo non tike ono bala loksa shimene pya mo. Ike mete o kutsa ko kushine kine ike me anot poko kutsa chaklo na. Amla ko pu shino no o kim chiki o shiku jenet polo lo ne. Ipuno we nipu we. Asino la tala kim ne shane. Nuya pa to mi tene kya mo. Izat me. Sokchonge wa, atomye. Sheba dia atomye. Ola, papuk ma kyu kyu to lagena ola van thanane. Ise, video sa ku ya kun ga ike bana shakya. Ye. Apo atomye, ina pana ki Jesu jekela papu sa sa ti shimna ave. Atolok sa ina kati bla chul chamo kyu sa papu lo pyare. Ike ni ho ni yes biji si no me shaklo ke. Asam bona klare ke. Apo atomye pheni pheni heni heni pike tono. Tila ma khala kini chikhi mo pu. Ako la khazi mo. Ako ko la nyasi mo. Ajipu kapo no khosime mo. Rumlai kino. Ju shon ke la kina khala ju bage. Apu no polo. Ipelo. Kimto ishilo. Akim chiklo. Nono piula helo. Ako kama la khazi. Ako la khazi le pina. Tisha apu sa sumba na shichoi. Ike de ono kuma asami iti mishimo kichi mishimo kansa pa to mi bibsa kechoi. Kile mule, apo sa yo pala lo sa shire mene olon bichomo. Apo sa yo pala kichi mishikala kumla mene shire mene shimo. Ike mo pala kichi mishikala aja aja kakakhala pana chiko shipenia olon bioko sa kichi kelo kile ma lo sa kamsikla ni ni pune. Ipu sina. Azana, khani lo ko, olon pyo sa kibya khamne tyo, o, ngunga pipe pa tsanike, no ikile mo tipo ka ba sa lo, sala kam siklo ni ni pune. Ene ne zeke, beni kaptanye zanga, akum to shiro la ni sine. Ena ni po azayo, o, nang kutsimo na kyo, o, nang kutsine kya. Azana ni we, akla le pya, kama shani no na kyo, ave mo shana zo lo pya. Azana, o, nang na sine, o, nang na pya mo ni ni pune. Allah le zachi. Tadi aku kacangnya. Halo. Isho. Shuhu. Aksa ni to, aksa la ni po. Panamal pe jene bangi ta pe ke shu government college la kama. Shone te se tan shu hama ba. Lawe. Ya ko khati la ke sa ko. Tong le se ani me so ko ne sa. So ta le te. Timna ite hikinge na sa gena no ko kapenga. Nono to lam te timna kunga pe unge na phone ta lo. Ye, Ishwar atsa timo bikme. Ye, alo shopukube, ye, shopukube, ye, ka, ye, ka, alo shopukube, ye, alo ne, kuma, atsa, ka, ye, alo shopukube, ye, ka, no, alo shopukube, ye, ma, ye, so ne. Ye, so na kan che, ye, ka che. Ishwar wa mo. Ye, wa so. Ipu so to ki so wa ke na. Ye, so pa na ka ku ka ni bi la ba. Ya, veo kha ye ka wo te bo we. Ite tinga tik jusu bu tokul chanam kung na be va kena kune te na pas nish ka ku pangya. Ke kai ko ko pa na kish tokul shinya na vi ne shonye. Na na chinda na jo. O sa jene. Chinda na jo. Na do ye. Pesa la. Nai nai. Skit pura sa to man ke te khana. Te sa ke mo ba. Yesho, akom kala hu, aksawap to, NBS Secondary School la, to kumshiki khan gawi. Te kono jina ba yo kabal no wana, ike ka chata ne shonye. Ai, zai, zai, sha lo lo sho, kyo, me ke shi wana. Nyo na zai la ke pi shi ke kum sa ke. Ku view kena iksa, iksa no ka kupi mo vane shile. Kupi mo vane, no kupi mo vale. Iksa ni ka kupi mo vane kena. Kewa iksa iksa kena lo na sa ki vena kyo no. Lo tim kip tim to tim pe mo vena do lo no ma ke pola khakam tsu pe su. Yo ku pe shim na pe pe li dik shi mo mo khuta rin ti ko lo pe sa ta sa ye ma ke. Ye iksa ko ga sha do lo no ma ke se ye. Ko ga se ke la ma ke se mo ke iksa. Te wa ka bo ki shena iksa, ke ka iksa ga ju su to no ba. Iksa ko irin ke khula na ka baka shi jin ke ye. Oh, tishba. Hey, iksa, na chamo. Chana iksa, na chana la. Hey, iksa, chana. Ewe, iksa ne we. Shi am baba shi na. La ko shi ka wa le. Ye. Kuna no chi ko na ki chi shin ke te no ko na ka ko pin shi ma wa choi. Ai, ni ta ma ka shi ye ko shi am baba. Nya ka ko khla ma, ya khla la ma wa iksa, ya ka ko ya na tanche, hi shi la, police mo, boss mo, ta shi boss ka ko. Ke pa la ma, shi shi ke ne, sha wa ke iksa ne. Iksa lo te ki ti me bia sa ki ve lo bi choi. Ye. Apa zina ku la me no ka ko pipu he po kya? O pipu he po ke de. Ishi pa na na ke chhe me sha ke mi ni ko la pa na chi ko shi pe o pipu he po na shi choi. O, no lo timi la ki ke, o kimchi khipe ba ke tipo. Tom phi za no ye puka puza. Richard Meshana tipo, tokulu shima saketu no. Ye. Nani tete na byo kusha nyong na tete olo sile tsingi kumo na shi. Alu no kupugale. Kyu no mi tiche mo gena shi. Ye. Wo kuja la ga de to mo no ni nang kyu. No tipo ko kum se te khulu ni ma cho. Kule ina ikimchi khipe ba pune ina ikimchi tolum pilana. Iksawi pa no shi la ngi no hekime pe ngi no. Pana na ale ke. Akum na chim chim ba ke no. No ye pana punu chene be no pove ke pukumo na shi. Te ho na kagam sik mo isau. Na lo sa su sho po la ke shilo na. Tsak tsale ya ampia lo lo gili pe ke shi khena. Kagam ha ni kuma sene ni isau ne. Ei, sa ye she, o sho yo, ala ki kuma bo shi wa na iksa. Akara na shi ni. Mo isau na kim ish kim ta ke puka ha. Ina tsalo ta ki pe ke kyo la le. No no la ki kim ala shilo no. O ku khula pe ki melo, o ku khu ki lo ye. Te no no ala shu ke no no o kum ga pu. Ena itsola tla ki vecho no o kukhu kili kyo nya alo kizla, akivi kimla shikpe panke, pikimsa na nyingi mga kyo shinenge choi. Ike nyo o muna pukaputsa inkutsa nenge, noge pukaputsa tipo toklo shinga muna pukaputsa lane. Ika chini iksa. Ithi ningu no ade kuleshi, Ghushoghili pau lono shipe pela keu lono, lo thimi chesi reveke mi kukuntsilo, kusajine shiakeu, eno pine shiakeu ye, kutau kumoe, ikemu, ningu no lothe kukhula kikeu, kongu no akimchi khipuno, uche keu ghulo dolo, ningu no nikimchi tipo jukucho khipuno, mla keu ghulo dolo, itha keu ghulo dolo, alagha jeli to molono be khakila nani, tiye ina piveke toi, tughami apa ampiu nanye tughami ke po ujiri ni chemoe. Ikemu, apu vechono, aza vechono, kusa pam vechono, tupui li laga vechono, ashilana, ahunono, alagha jeli to molono, ala khani ki rinanye. Khanna nono shiu sashi, ime agela, atoka shagela, aveksa shagela. Timi ashilvena, ala ki vishok sami ashilve parnanye. Ikem kuna itenkya, nana ite pish movekyu, hesh movekyu, azvekyu, aha vaivekyu, give up shivekyu. Keu, ighinikeu lo oghenguno akiviu asakhughi jaghiluvike. Tighenguno ningu puka pütsa no, ukuju, alaghi lo vekha khai pa kokümtsü chekhi luni. Eno kishipu chekhi lunike peno shepaye. Ampeu lo sasü shou pau lakhi shi luni. Ampeu lo sasü kughenguno shou pau lakhi shi luvekeno. Pana alaghi kivini kicho pevetsü nani. Thoka kümtsü kümla shivetsü nani. Tighenguno lo thimi chosi ghakiko. Ningu kümtsü nongu no shichemo kepe amuke. Kemu ningu puka pütsa no. Ampeu lo sasü shou pau lakhi shi lono. Ami kucho lo thimi. Kime kini, kupu kini, akughulo kime kini, akukho kime kini lo thimi lakhi shi luni kepe adokuni shishi pepe lani. Ikto, kümtsü shikimthi.